Nenek, nana' u bij Luis Flores. Ani xo' ne'ets tu t'ilchi jun i biyal t'ilab, axi tu olchamal i mam, i ach, ani pel tin kwenta an ajib axi k'wajat ne'ets ka puwenchat, axi ti 1 ani ti 2 a noviembre. U t'ilnalak abal ti owatits wa'atsak jun i ataj ju'taj tana' yabak u belnal an biyal t'ajbilab. U wat'elak yan i ajib, ani an inik axi tan u k'wajilak yab in t'ajal ti kwenta. Yab jayk'i' in aliyalak an te' abal kin ts'ejka' an pulich, yab in kotiyalak an dhokob, ani yab in aliyalak an walilab, ma ni an t'u'lek abal ka ts'ejka' an kwatsam. In kulbetnalak ti belelel ani ti t'ojnal. Po yab jayk'i' in xe'etsnanchal in t'ajbilabil i mam. K'wajatakits ti ulel an Santoro, ani jaja' jant'in ets'ey in yak'wa' an jatsa', an ts'aj, an ja', ani ta k'ale ti alte' in aliyal an dhi'. K'wajiy ti kwajlom, in kwajla' jun i yejtse' te', talbel in jepa'. Tam ti talnekits in jepal, k'wajiy in t'i'al, ani tam ti talnekits, in wik'a' jun boyel i dhi'. Tam ti k'wajatakits ti talel in umal an dhi', in ats'a' abal ta' ti talak ejtil max yan i atiklabchik, in ats'a' an pajablab axi ta' tal, ani tam, pues jik'ey ani tsink'ok'on, pues al an alte' o al i t'ubts'o', pero ja' tsink'ok'on. Tam ti ats'al abal bel ta' tal yan jita', yajun k'wajiy in exbayal jant'o xi in ulalchik an bel, in ats'a' jun i mamlab xi talak lej kulbel, ani jaja' in ulalak: Pues nana' in tal lej kulbel kom in aychat tu k'ima', ani in k'aputs lej kuju', in ts'ejkanchat an kwatsam tsanak', an kwatsam pita', an kwatsam olom, in pidhan we' an bok abal ku kulbedha' u ichich. Pues tok'tsin jayej jun i achlab, in ulal: Pues nana' in jilchin an tsi'madh bok'ol ani an tsi'madh ja'. Tekedh u t'ilalakits kom tiwa' ju'taj u tal yab wa'ats axe'. Jita' pil tok'tsin: No, pues nana' in aychat k'al an t'ak'chil ani an jiliy wat'ab, an idh ani an t'inche'. Nana' aniy in aychat k'al an bok'ol, in un jitpil, ani yan i walilab, an it'adh, an lanax, an mandarina. Pues ats'at belak abal patalchik talak lej lej kulbel in ichich. Ani pues antsan ne'etsak xi ti belal ti t'ilom lej lej kulbel. Po jita' pil kawin ani nixe' an jik'elom inik in ats'a' ne'etsakchik jayej lej t'e'pidh ani wa'ats u tsakul. Jun i mamlab in ulalak: Pues nana' in wichiy lej in k'a'il. Ni jita' tin aychi. Ma ch'och'ol u chukul tal kom yab in k'aputs. Way u aliyalak in k'ima' u kwitolil, pues yab jayk'i' u ela'. Yab in punuw an k'uchidh wits, yab in ts'ejka' an bel k'al an k'uchidh wits. Yab in punuw an jom ti sansayo, pues yab ni wiwil ni jant'o. Jun i achlab ay tok'tsin: No, pues nana' anits u ela' in k'ima' u tsakamil. In otsits ma ju'taj k'wajatak an mexa, pues yab u ela' ni jant'o. Yabats in ts'akchinenek an te'nel, yabats punume ni jant'o. Jaxtam aniy lej k'a'il, in ulalak nixe' an uxum, nixe' an achlab. An wits xi jilame ti pulich alwa' bachunek. An dhokob biyalits. Yab in punumalchik ma ni an kandela abal ku tsu'uw an bel. Ani tam an jik'elom inik in met'a' max kin ejtow kin tsu'uw an belal xi k'ale, ani yab in tsu'uw ni jita'. Ani tam lej jik'ey ani k'ale ti adhil bolidh ma tin k'ima'. K'al an jik'elomtal in jilona' an dhi', in jila' an matset, in jila' an ja'il, in jila' patal. Tam ti ulkan tin k'ima', dhubat k'ij in aliy in mimlabil, in uchan tse': Ka tsemanchi, ka ts'ejka' an kwatsam, ka ts'ejka' an tsi'madh ja', ne'ets dhubat kin k'ale ku aliy an dhokob ani an wits abal ku punuw al an pulich. Ne' ku aliy an bok ani an tsi'madh bok'ol, tata' ka ts'ejka' an tsi'madh ja'. Ani ka punuw ti mexa an walilab. An uxum, pues yab in ejtiyalak jale' xo' an inik lej xe'tsak adhik, ani pues ja' in dhubat k'ij in punuw an ts'akchixtalab. An inik, pues tam oni, tam in punumalakits an pulich, in witsiyamalak, tam dhubat in jolow an k'uchidh wits al an bel, ani in pajuy an ts'akchixtalab. Po lej yabats in k'ij, kom an tsa'bixchik, an biyal xi tsemetschik ti biyal, pues ja' otsenekitschik junil tiwa' ju'taj u k'wajilchik an tsemelom. Uluwab abal axe' xi inik yab owey al axe' xi xe'tsintalab. Axe' xi atiklab, pues ta' ti tsemkan, ani tsemkan an ts'ejwantal. Pues xo' uluwab abal axe' xi mimlab, tamub ti tamub, in punuwal an ts'akchixtalab al an mexa abal jayej yab ka ne'dha' k'al an tsemelom.